Wi sitten hier tosamen in Café Knigge in Bremen un ik mutt jo een vörstellen. Dat is Kevin Behrens. Aver meenst du denn wirklich, dat us Gesellschop, dat de al so wiet is, dat wi us üm dat Gendern kümmern köönt? Also, wi hebbt ja den sülvigen Anspröök, dat wi de Liekstellen von Mann un Fro na vörn drieven wüllt. Un Gendern is nix anners. Also, wenn wi dorför bereit sünd oder bereit ween wüllt, denn mööt wi ok bereit ween för dat Gendern. Also, dat gaht ja Hand in Hand un dat bruukt wi ok för de Liekstellen. Dat is egens gor nix anners. Un ik glööv, Angst vör'n Wannel is heel natürlich. Dat is seker ok anboren. Un ik kann dat ok navertrecken, dat Lüüd Angst hebbt, wenn sik wat ännert oder wenn nu in de Narichten vertellt warrt, dat, wat ik jümmers maakt hebb, is egens verkehrt. Kann ik mi vörstellen, dat is normal, aver dat is keen Verschulligen dorför, dat een sik nich doran bedeligen will. Also, ik denk woll, dat wi bereit dorför sünd, aver wi mööt dat denn ok maken. Also, de dor baven, de köönt us doch nich seggen, wo wi to proten un to snacken oder to küren hebbt. Ja, dat maakt se ok gor nich. Also, ik kann mi vörstellen, dat Lüüd dat so föhlt, wiel dat dat överall in de Medien natürlich is. Un de Medien bruukt dat. Un denn hebbt se wohrschienlich dat Geföhl, ik mutt dat ok maken. Ik glööv aver, dat dat en Wahrnehmensfehler is. Also, de Medien, de hebbt jümmers en Vörbildfunktion. Un dat hebbt se to'n Bispeel ok bi rassistische Utdrücken hatt un so wat, de een nich mehr bruken schull. Un dor hebbt de Lüüd ok dat sülvige Geföhl hatt, aver dat weer nie nich en politische Anordnung oder so wat. Un ik kann mi vörstellen, dat de Lüüd sik so föhlt, wiel dat dat vun baven kummt. Aver Spraakwannel, de passeert jümmers ut de Sellschop, nich vun baven oder so wat. Dat weer dat sülvige, as wi den Begreep Fräulein nich mehr bruukt hebben. Un dat weer natürlich en Anordnen, dat een dat nich mehr bruukt in de Paperen oder so wat, ne, oder in Formularen oder so. Aver de Politik hett nie nich seggt an de Lüüd: Okay, bruukt dat nich mehr. Man de Lüüd hebbt dat nich bruukt, wiel dat se markt hebbt, woso een Froonslüüd nich mehr na den Heiratsstatus inordnen. Un dat hebbt se markt, se hebbt dat verstahn. Un deswegen is dat passeert. Un ik glööv, wenn Lüüd nu mehr dat Gendern bruukt, denn is dat bloots, wiel dat se markt, woso een dat maken müss oder woso dat goot is oder to wat dat döcht. Un ik glööv nich, dat dat en Anordnen is, man de Lüüd fangt an, dat to verstahn. Un de warrt dat wies, un deswegen is dat so. Un man markt ja ok vundaag noch, dat dat Lüüd gifft, also olleren Semesters, de immer noch Fräulein seggen. Un dor kannst du dat noch so vun baven anordnen, wenn du dat wullt. De Lüüd maken dat nich, wenn se dat nich willt. Ne? Ja, also mien Gifft ja ok keen Straaf dorför. Nee, even. Also mien Opa, de bruukt ok jümmers noch dat N-Woort. Ik glööv nich, wiel dat he dat böös meent, man he hett dat so lehrt un he is ok nu in en Öller, dor kannst du em dat nich mehr so ganz goot verkloren, woso een dat nich mehr bruken schull. Ik glööv, dat is normal, dat welke Lüüd dor noch en beten Problem mit hebbt, ne'e Saken antonehmen, aver dat is nu mal so. Un dat Problem is, nu gifft dat en poor Ümfragen, wat de Lüüd för oder gegen dat Gendern sünd. Un bi de ene Ümfraag hebbt de seggt, okay, 70 % sünd gegen dat Gendern. De Fragen weern aver jümmers so formuleert, dat een denken müss, okay, Gendern, dat bedüüdt bloots un alleen dat Genderteken. Man dat sünd twee heel verschedene Saken. Also een kann ok gendern mit de Tohörers un de Tohörerschen. Man dor markt de Lüüd nich, dat dat ok Gendern is. Un vun deswegen is düsse Tall wohrschienlich so hooch. Aver dat anner Problem is, Spraakwannel, de warrt nich dör en demokraatsche Mehrheit beslaten. Man dat, wat sik dörsett, dat sett sik even dör. Dat sülvige hest du ok bi „wegen“ plus Dativ, wöör de Mehrheit seggen, is verkehrt Düütsch, oder dat dubbelte Perfekt: „Das hab ich doch gesagt gehabt.“ Oder dat dat Genitiv dör Possessivpronomen uttuuscht warrt, dat is Alex sien Book oder „Alex sein Buch“. Dor wöör de Mehrheit ok seggen, nee, dat is verkehrt Düütsch, dat geiht so nich. Aver liekers bruukt de Mehrheit jüst düsse Form, aver dat geev nie nich en Afstimmen. Un so is dat ok bi dat Gendern. Dat müss keen Afstimmen geven un dat geev ok nie nich en Afstimmen. So passeert Spraakwannel nich. Also dat, wat sik dörsett, sett sik dör. Un ik kann mi goot vörstellen, dat de Lüüd jichtenswann anfangt to verstahn, woso een dat bruukt. Un denn maakt se dat ok automatisch. So funktioneert dat jümmers. Alles wird sich ändern, ganz egal, was ihr meint. Schönheit kommt von innen, nicht rein. Weetst du, dat du ganz schöön plietsch büst? Weet ik nich, aver.